Wow, sé yori régtangku, wow. Mépo, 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 régtangku kangkito. Nolum tírgel kabi dei. Nolu video sém skip ma kapa:yé bona. Oh, mépo, yori dé, yori dé. Yori dé, ekta palu, ekta palu. Ekta patag bong kangkito, bído dokané. Sapori sé, aipé oíng ém bulum para. Yori dé. Cameraman kamang agíng camera tosul tosul video bonaidung video langkan kam. Oh, sé sinik tangko, sé sinik tangko. Among gíma:dapé, oíng ma:po:dung, o kinmang apa. Hi guys, appíngém kumrígsudung siloké anu video so:pé ngo monto pé gíbun. Nolu appíngé aila du:pé, ngosin aila dung. Silo ngo sapori so:pé gíko:dung. Ngoluké ba:bu bí kunti du:da, émpila ngolu kunti so:pé among gíkolo gíko:dung, odokké among gítela. Rumbongku pa:namílo oíngém langkolo gídung, odokké. Édémíng nolum ngo ajjoko video sém dekhainam légang bonaidung bona, odokké supag ngolu kunti sé dung. Kunti sokké video sém ngo start dung, odokké olokké gídodokké start tomang video dém. Kapané rokom rokompé taniyé agomém lu:límang émpila asopé ko:pé gípínggela video sém start dung, odokké nolu ajjokosin skip mapé video sém ka:bilangka. Silo rokom rokompé kunti so:pé gíkonggela, among gíkolo gídung kunti so:pé anik tangko kongkonggela, odokké kongkonam dém nolum dekhai bitoma, odokké yumrang ara: so yorin ma:língan la rokom rokompé duggo:la dung. Odokké nolu video sém mapé ka:til du:lu. Yori némém pa:ma pa:yi dung. Yori némém pa:ma bidung. Mayé ma:bom rué kung silo. Rumbo mayé kam na ngolu yorin ma:dung. Odokké, sapori so du:kolo aipé mépodak. Dolung so du:podakku. Juna édémpé yang odokké. Dolung so du, mane du:pokunam dokko mane sapori pé gíbegdak. Oíngko ma:go:begdak, ísíngko la:begdak. Édémpé du:podakku bona sar sarpé. Yoridko ma:go: po:pé, aipé yori dém dolí:dak. Ngo rumém du:toku ma:bong ukum na pagdung, yayé bulukkolo. Odokké yayé bí aipé jabor jutor dolí:dak émna ma:gola luboné. Sémpé, wow, sé yori régtangku, wow. Mépo, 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 régtangko kangkito. Nolum tírgel dekhai bi dei. Nolu video sém skip ma kapa:yé bona. Oh, mépo, yori dé, yori dé, yori dé. Ekta palu, ekta palu. Ekta ngo pa:tag bong kangkito bído, dokané. Sapori so, aipé oíngém bulum pa:da odokké. Yori dém. Cameraman kamang agíng camera ngém tosul tosul video ngém bonaidung émpigel ai kané kamang. O sé sinik tangko, sé sinik tangko. Among gímadapé oíng ma:go:po:dung, o gíkinmango dapé. Taye tel gítíng aula. Émpigel taye mí ma:na. Émpé lusugel gítang na. Oíng ma:nam légang. Sé sinik tangko yori dé. Longku gíyela odokké séko sin yori dém tírné kamala. Sémpé pa:dung dei. Nolu ako mémapé anytime pa:da kamna. Ako bulusin jarpo pa:yé ko odokké pak pa:yé. Soumko pa:to yori dém. Aru waddiko pa:yé son mamílo. Émpigela o bugokku pa:mílo duk pa:yéku mona among gíkolo. Siné ajjou néktangko tírpo:pé. Ajjou rak lígdang na. Ajjou néktangko. Bulum kangkito sok buluk kai kai né kídídém tírpa:kamna letak kunti du:né kídí dé. Ngolu hémpé tírbegkuma bona. Junai lokké gílen ong kumílo mata ma:dau dak bona. Tírpa:kamna letak pa:ma bong. Sapori sé gígo: íngdung, émdaggomsin ngo yori do mépo émna maka odokké okangé bungkíru:pé gé apung oíngé mé pa:dak yumrang so gémpigela ngo édém bulum, guali dém gerak gangabgela pak dém bulum oko logé odokké édémsin dekhaiyé. Odokké sé yori do sé mota gaddiko dokan dagji odokké yori dém pa:pamílo aipé mépodak kapané botta bottan kídísém pa:pamílo aipésin sé mépodak odokké nolu ka:til du:langka né. Sé ngoluk kunti dé, kunti so:pé gíko:dung among gípénam dé sé. Kunti ém moset takkam na sok gíyé. Akém galla tak bong kalo sém gípénam. Oke, he kunti dé. Orokké sé goru kíríde. Supa ngolu among jopam na amo tagdung. 70 sok, sapori sok. O bí tagdung orokké Gian bí. Kalo. Orokké bí kuntib joli giya bona. Sé ngolu amo tagdung émpigél bí télé. Benti talé to télla dung Gian bí. Tabín benti talé to. Ayam to kojer. Hi, hello. Kojer rigdan na télla dung. He benti sé ngolu tagdung gainé benti. Potolot bedang nokké. Ngolu sok tabíném taglento orokké sé tabín dé. Nolu tabín migomém kalerang mol comment box do lubilang. Pisarik doyam sé mongom biyang ko ngolu kamang émpigéla. Tabíné, tabíné. Supak ngolu kani pani dokol gírak, ngoluk sapori sok dungné kunting, magbo bulukké, bai magbo buluk kani pani émdang mane, kani pani uyém iyém na ngolu supak dokol gírak, silo idung émna orokké sé Gian ngonyi. Podo podo gírak sémpé, podong ajau ra orokké sati sé, eko tokia sati, bojeko damnam sira lama. Gian ngonyi jupuri ré bonak ébi bai pé moteng au gamda ko tolopé si. Ngolu gípír antonam kumdung ébong, ajak dunggela ku dobege iyebong, sé kumdubong. Orokké ngo dekhaibiye donamdém. Actually ngom, ngok donamdém ngo dekhaibilamaye, kapéné ngokké cameraman kama, aké kapé tosu tosula doyené, émpila dote dokké dogela pak ngo oingém oyeku, orokké supak oriyebong ngolum, sanangém bulum, gakir apiném bulum, mota orokké édém bulum oriye, orokké ngolu supak dolíkpoye. Ngolu supak kuntiro agerém geramgela kani pani dogela oing orung kubang supak podongong asurak kuroso. Sé bungki rupo gamdak sém. Iye pompa namdak sé. Ajin nok domel doporak bona. Ngolu supak okang orung. Obakké mobbe tak bona ajau kom dagom sin ajau ko sé iye orokké dé okang dung kamoi dé. He kangkito okang okang he bulo okang ong bong apui sé okang kírí so korung orokké ngok lédél gírung Otis bí lang Gian bí. Orokké sé okang ainé inong kírí mo pai okang kírí sé mai tapum totangném pira. Orokké oru bona Otis okite ipén. He bulo okangé. Okangé. Abu tunturu lenyeném pirak dé yumra sé, yumrangé, yumrangé, yumra majollo, éngkele bo sulu mongona. Oh God. Mokora jale mendun. Durbo pope. Mokora jale, mokora jale, kapé durbo ya. Sok kídíko bungki rupogém pato orokké okangé sé gakir ajouko orokké. Omuna sabomna gírakku bona émpé. Ngolu supak gírakkubong Gian ngonyi gínola gírakku orokké. O bulu bí pírongku bí oirém jobombila gírakku orokké. Gian ngonyi gínola gírakku orokké. Lamtérui sé ejar appun kangkanopé punna dung sukdin sostu. Émpé ejar appuné aipé punna dubong orokké. Sé lamtérui sé kangkanopé punna dung émna ajouko nolum dekhaibiye. Aipé photo marilítagai émpigela cameraman kamala photo maribinné hin kamaye orokké. Ajouko nolum ngo dekhaibiye kangkitok sé ejar appun sém. Éddíko kangkan dagji aipé kangkan da ejar appun kírí sé. Sukdin sotu aipé kapora gai. Nolu ajouko kalíkto ejar appun sém éddíko kangkan dagji. Sémpé kangkanopé punna dung orokké supak Gian mé photo maribiye. Gian dakkita. Sé Gian mé ejar appun olokké émpé tolu sugela photo maribiye. Orokké silokké video dé souwa pabong video sém kapé katoji appíngé comment box do lubilang. Orokké ngolu supak aném kongkola ko ukumpé gíyeku ngolu anérém nolum éddíko dekhaibila duyen. Anérém gíkonam video ngém nolum ngo dekhaibikabong orokké oingém langkol gíka orohin dekhaibika alleko édo video do giangge kula nolu kalangkuka émna ngo kumpalíkdung. Orokké silokké video souwa pabong next video do appíngém ríksiyeku bye bye.